Mpɔ̄ mía Cameroun é, mpɔ̄ mía ntē Atsaŋ é, mpɔ̄ mía ntē Menthʉ́ é, meŋ á nɔŋ ntém atsaʼte la, wɔ mɔ́ a si á nɔŋ ntém atsaʼte. Ŋ́gɛ meŋ á tsaʼte mefɔ, ntsaʼte meŋkém, ntsaʼte memɔʼɔ́ pá, ntsaʼte memía pá, ntsaʼte meso pá, ntsaʼte mepɔ̄ŋgɔ eso, ntsaʼte mesaʼ wɔ ŋkhʉ̄. Ami pɔ́ ntē Cameroun, ami pɔ́ ntē Atsaŋ, ami pɔ́ ntē Menthʉ́. Pɛ náʼ nchu esia meŋ chuŋte mɔ́k wɔ yí mbú ŋwaŋne tɛ la. Ŋ́gɛ tsetsɔ́ʼ nnɔŋ nziŋɛ nnɔŋ ntém ŋguʼshi ŋguʼshi aŋkí mí kɛ, nziŋ nnɔŋ ntém ŋguʼshi mbu pɛ mbɛ. Ŋ́gɛ tsetsɔ́ʼ meŋ á ziŋ mbiŋ nzem, nnɔŋ ziŋɛ swiŋte la. Pá meŋ á si nnɔŋ swiŋte wɛ̄, nnɔŋ ziŋɛ swiŋte la, ŋ́gɛ mpɛ gɔ taʼ nchu ŋ́kwɛ́t á láʼ mpɛ. Ḿpɛ gɔ́ taʼ nchu mbɛ̄ne menu mémpɛ. Ŋke láʼ ŋgɔ́ nzɔknzem mezeŋɛ́, ŋ́gɛ taʼ apū mɔʼɔ́ a te ŋkwɛ́t á lepfuʼɔ́. Ŋ́gɛ taʼ apū mɔʼɔ́ a te ŋkwɛ́t á lepfuʼɔ́, páʼ á ndɔk eshúŋɔ á wɛ́ ŋ́gɛ niŋ yí mwɛt á wɛ́ taʼ alāʼ kwɛ́t. Niŋ yí mwɛt á wɛ́ taʼ alāʼ kwɛ́t. Mpia chuʼte ŋgɔ́ taʼ nchu, tɛ ndɔ̄k ŋkwɛ́t alāʼ. O piŋ wɛ́ kwɛ́t alāʼ tɛ ntí mī. Te wɔ yó esī ndi ŋgɔ̄ láʼ mɔ, ŋgɔ̄ esē meŋ a gáʼ azō wɔ. Te tsɔ́ láʼ a Yemba wɔ le shúŋa. Mpɛ te lá shúŋa láʼ a Yemba. Ta pɛ zéŋ tó tsya pɛ ŋgɛ̄ lé. Pɛ tɔ́ŋ, pɛ mé tɔ́ŋ lekā te ma twá le pɔ le osī. Ŋgáŋ é, pɛ́ si ŋgɔ́ pɛ niŋ mba ju, mba ju, mba ju, mba ju. Tɛ́ʼ ta pɛ́ swiŋɛ pfhō zɛ́ mendɔ̄ŋ, ḿbiŋ mbá á wɛ́ lʉlʉɔ mba njɛ́ mekhu mɛ́ menzhɛ̄. Melɛʼ mīi pɛ ge pɛ pɛ́ne menu, pɛ ge pɛ chí ntsem, pɛ ge pɛ chí ntsem tɛ niŋɛ lejuʼ. Pɛ lɔkɔ Yemba, pɛ lɔkɔ nshi alaʼ azɛ ndɔk eshúŋ. Pɛ lɔkɔ láʼ alaʼ azɛ ndɔk eshúŋ. Mbū niŋɛ té ŋgɔ́ njúʼ. Pá wɛ swiŋɛ pfhō zɛ́ mendɔ̄ŋ mbɛ̄ meleʼ mīi o swiŋɛ pfhō mendɔ̄ŋ mbū luú zɔ̄ zém niŋɛ pfhō ni kɔ̄ té lɔkɔ sak á, o swiŋ yí. Mbū puŋ azwɛ́ zīi ndáʼ nji la nɔ̄. Te. Mpɔ̄ míɛ nzeŋɛ eshúŋɔ á wɛ́ páʼ ŋ́gɛ á France láʼ ŋ́gɛ pour éduquer un enfant, il faut tout un village. Ŋ́gɛ wɔ yi wɔ tek á mɔ̄, mbɔ taʼ akép alāʼ mɛ́ wɔ tek á mɔ̄. Niŋ yí mwɛt á wɛ le kūʼ mbɛ̄. Niŋ yí mwɛt á wɛ le kūʼ. Ma ge táa wɛ le tó ŋkó á láʼ epuɔ ndé ŋgɛ lé. Ntó ŋkó pɛ́ ŋgɛ pɛ́ pɛ́ azɛ́. Ŋgáŋa ló, ó wɛ lɔkɔ mɔ́ ŋgɔ̄ wɛ lá ntió. Tó veŋ ge mɔ́ mé la ntió. O zé ge o tɔŋ nzɔ̄ŋ ashi mpfɛ́t ó. O chi nziŋ páʼ mé ge nchi nziŋ ntɔŋ ndɛ ashi mpfɛ́t nnɛ̄ŋ la, mbo o tɔŋ ndɛ ŋge ashi mpfó. Tsetsɔ́ʼ ḿpɛ cúʼte ŋgɔ́ taʼ nchu. A ké nzɔknzem mezezeŋɛ́ á mbiŋ nnɔ̄ŋ eshúŋɔ á wɛ́ ŋ́gɛ tsetsɔ́ʼ pɛ naŋ á esī pɛ ghʉ̄ mega pɔ́ pɔŋ ŋkhʉ́ ne lāʼ, éshúŋ njyá mbɔp ne lāʼ, nnáʼ nnéŋ azɔp ne lāʼ, pɔ́ nnáʼ ndʉ̄ʼte, á pɔŋ á wɔ́p. Pɛ jʉ́ɔ mepuʼ atɔ̄ne alāʼ mɛ́ á zi á pɔŋ piʼ ŋgē kɔ̄. O nɔŋ ndi te píʼ ncʉ́ʼ njʉ́ɔ ajú ŋghʉ̄ lɛ̄ʼ le o cʉ́ʼɔ alāʼ. Yoi. Mɔ̄ʼ puɔ nɔŋ ndi taá ŋgɛ te má ghʉ lā. Te shuŋ lɛ te meŋwaʼne é si mīi, ma ti, ma tɔ́ŋ kɛ. Ŋ́gɛ tsetsɔ́ʼ mpɛ lɔkɔ nda nda ŋkó pɛ nsa azō ŋke laʼ nzi eshúŋ á wɛ́ ŋ́gɛ azō páʼ meŋ nɔ̄ŋ te ghʉ̄ meŋwɔ̄t á pek te nzá á wɔ mé meŋwaʼne. Etswí esīa mbɔ meŋwaʼne mé si saŋa anu ŋgía ne zɛ́ ju shí mɛ́ tá pɛ gákne gákne meŋwaʼne á si nnɔ̄ŋ eshʉ́ʼ. Ḿpɛ tɔ́ŋ mé njyá páʼ á ŋgɔ́ né Yemba páʼ á ncʉ́ʼ ŋghʉ̄ lɛ́. Anu á gi wáʼ, ḿpɛ cʉ́ʼ ŋghʉ̄ ḿpɛ gha lá te tí mbɔŋɔ́ mbɔŋɔ́ lɛ́. Páʼ mɛ́ piŋ nnɔ̄ŋ ŋ́gɛ mɛ́ gá te tí mbɔŋɔ́ mbɔŋɔ́ lɛ́, pɛ zɛ sáŋa ŋ́gɛ pɛ gá te shuŋne lɛ́. Ŋgáŋa lo, ŋgáŋa lo, tsetsɔ́ʼ náa kwhī mbaʼ lʉlʉɔ akhu zi nche á júʼ, mbuʼ á júʼ. Nnɔŋ nzéŋ syákne meso pá, metiʼ nzem, memɔʼɔ́ pá, memía pá, pi pé ge puú nnɔŋ njɔ́p mezezeŋ ŋgene ŋgene mí meŋ á si nnɔŋ ghʉ awɔ mbɔŋ wɔ puú nnɔŋ ŋguʼtɛ ŋ́gɛ tsetsɔ́ʼ tá mbiŋ ncʉ́ʼ apa tɛ nchí athū meŋ, pɛ wáʼ lepá. Pɛ zeŋ ŋkúʼ tetse le páʼ, ḿpɛ lɔkɔ mbú njiŋ. Mbɔ pɛ tsyá meŋ nnéŋ méŋwɛ̄t, mbɔ zɛt á, mbɔ jwɛ́t eshwɛ́t á, mbɔ zɛt eshwɛ́t á. Meŋ mbiŋ ŋghʉ̄ lá meŋ fhó épúp, nnáʼ á zéŋ ŋghʉ pɛ nnáʼ mbi. Zo meŋ á saá zi mɔ́ wege Raymond Westman a le zɔbe. Pɛ zwíte ndega, ŋgɔ tɛ nzɔ̄ tɛk ŋgɔ me Yemba mbɔ méŋ á lʉɛ anu. Tɛ méŋ á si ké nɔŋ ŋkhʉɛ mbɛ. Ŋ́gɛ lʉɛ la njiŋɛ, lʉɛ la njiŋɛ. Mmasi nyọñọ ndi, ala nyọñọ ndi ña. Bejitōmbo. Wōn kō nọ mōm kha gōm ba ponzing. Wōn kō nọ mōm ze mōn zam tsa. Wōn kō nọ mōm ji ze mōn zam pka. Wōn kō nọ mōm ze mōn zam tsa zo. A papa nying tin tuma like yendemi. Mōm tuma panjele pung. Wōn kō nọ mōm ji she mōn zakan dua. Wōn kō nọ tōm ji she mōn zakan dolo. Alo fot ngu kwa mi amo mazamo. Ku palo, tisi mōng ka mo mo solo. Apu wo mali apu pa tu sambia mali apu blo. Wōn wi tepong e, ninge wi o yi tamba yi. Ñkaki seng kọñ pek mi wi mere mo tamba yi. Wōn kō nọ mō saña mō shi tuọkọ. O saña le kōn wi ning, o saña tsok kap tuo mi wi me. Ti ndọk ba tolo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba tolo, ba tolo, naña ju lipia. Ti ndọk ba tolo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba tolo, ba tolo, naña ju lipia. Yeshua le, ñkọñ gwọ nina mbomi. Mō pekal ñkọ nchile zing pọ pastor. Nchile zing pọ mōkọñ chu. Nzing chi pọ ñaña mi. Nzing chi pọ Kristo. Nzing chi pọ ndikwo na. Nzing chi pọ ndikwo na. Nzing chi pọ mechop. Nzing chi pọ ntōmbọñ su. Nzing chi pọ ndọkọ mōkọlu. Yeshua le, onyụñ nchile zing mōng nịng, ochu kwale zing bọñ ba yi. Akō nulo, olōk nchi fọ ñkōm mōkọ. Ñko nchi fọ ñkōm fet. Ñko nchi fọ lepeta. Ñko nchi fọ ndo ndepa. Ñko nchi fọ fọ ntinje. Ñko nchi fọ n̄n̄ụm ndem. Ñko nchi fọ sañgọñ mi. Ñko nchi, ñko nchi, ñko nchi ndi fọ lawōk. Joshua lo, o, anjaño tanga binka zōñō zōñ fọlo. Ndi lukwo nzọñ mōng nịñe pwa pa ti na wo. Ala ñko bọñ kōndọñ tōmba we. Ti dọñ sua lo, o. Ndi ñko ọfọ jega nene. Ala lu tu wa lo. Peke lukwo mō ndañ tōmfọk, chu chu ñkañ ba te ze, chu chu te pọkọ sua. Na chuen ba li li kumba yi, chu chu te pọkọ sua. Kōn jiña ba kulo, ndọk naña ñkọñ lipia, ba kulo, ba kulo, naña ju lipia. Ndọk ba kulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba kulo, ba kulo, naña ju lipia. Ye ti jọ kukuma le taña waka. Sañ li hū te mba pilo. Wōn kō nọ na tōma si shien di ama lo. Na tōma. Ola tañ sulizing, o kō pa mōlōñ che tum. Kō mōñ kọñ beren kati. Kal wa nu te ñkun chere. Biñ be ñgum jwi ndọñ kap te lo. Ndọk ba kulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba kulo, ba kulo, naña ju lipia. Ndọk ba tulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba tulo, ba tulo, naña ju lipia. Ma ki ndọk ba tulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba tulo, ba tulo, naña ju lipia. Yeshua le, chiga le kọnsiñ jolo. Mbim nsone pa gaga. Mbim lane kuma yendeme. Wo agagam sa lonjo ya. Ndo tsumbing ndongwing. Yeshua le, anjaño tanga binka zōñō zōñ fọlo. Ndi lukwo nzọñ mōng nịñe pwa pa te na wo. Ala ñko bọñ kōndọñ tōmba we. Ji dọñ shua lo, ndi ñkwo fo shega. Ala lu tu wa lo, peke lukwo mō ndañ tōmfọk. Chu chu ñkañ ba te ze. Chu chu te pọkọ sua. Na chuen ba li li kumba yi. Chu chu te pọkọ sua. Kōn jiña ba kulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba kulo, ba kulo, naña ju lipia. Kōn jiña ba kulo, ndọk naña ñkọñ lipia. Ba tulo, ba tulo, naña ju lipia. Ebọ mie mō jọ zọm jọ pa. Meŋ shúŋɔ wɛ́ ŋ́gɛ a le zɔ̄p nu láʼ. A tí ŋgáʼa nnɔ̄ táʼ, a tí néŋ yáʼa ka fʉʼ nɔ, ŋgɔ̄ ndɛ ŋ́gɛ mesoó pá, le menti nzem a le mé pɛ tíʼ ntaká ŋghʉ̄ azō mpɛ pá. Ké shúŋɔ wɛ́ ŋ́gɛ taʼ apu mɔ́ʼɔ a te kwét lephuʼ. Táʼ ntswiʼɛ piʼ, pɛ piŋ ŋgwáʼa. Pɛ gɔ nzem nnāte ŋ́gɛ méŋ esīne. Esīne ŋ́gɛ ewuhi, esīne ŋ́gɛ ekup a pa athʉthʉ. Mbɔk a pa ewuhi anu méŋ eshwut asi, nzak agháʼ lelu esī. Tsetsɔ̄ʼ, tsetsɔ̄ʼ. Ta pɛ lʉ́ɛ́ nnūm ba gyá mekhu mɛ́ mensɛ̄n, meŋ á si nnɔŋ lʉ́ɛ́ pá. Tɛ́ʼ. Pɛ yí kɔ te ku pɛ gɛ pɛ mepɔŋ, pɛ nsɛ̄ gɛ. Á gɔ́ te ŋgɔ́ ajʉʼ nnu ndɛʼɛ, mbɔ pɛ lɔk piŋ nzem mɔ́ mejʉʼ pɛ ke fhó. Tɛ́, né gɛ́ ewaʼ alāʼ zīi. É kímte azi néŋ ndɛʼɛ. Esɛ̄ gɛ, ajū mīi te jwɔ́, a te jwɔ́. Ajū é te jwɔ́, a te jwɔ́ tɛ. Tɛ kaá, tɛ mé gha nga lɛ̄, mbɔ gɔ egɔ̄ apup. Mbɔ gɔ egɔ̄ apup. Tɛ́. Alāʼ Cameroun ɛ́, alāʼ Atsaŋ ɛ́, alāʼ Menthó ɛ́, meŋ á si nnɔŋ nzéŋ ntém á tsaʼte ŋ́gɛ zi zi mī Yemba ɛ́. Zi zi mī Yemba ɛ́, nnɔŋ ntém á tsaʼte mbo mefhɔ̄, mekém, memɔ̄ʼ apá, memía apá, mendiʼ nzema, meyika, mesaʼ á gɔ ekhʉ́, mepɔ̄ŋ gɔ esoó, mpɛ cúʼte ŋgɔ taʼ nchu, ŋkwɛ́t alāʼ neŋɛ té fáŋ á ghʉɛ juɔ, mbiŋɛ té kʉɔ̄k á ghʉɛ juɔ, mbiŋɛ té sák á ghʉɛ juɔ, mbiŋɛ té mvɔk á ghʉɛ juɔ. Taʼ apu le mɔ́ʼɔ a te ŋkwét lephuʼ, ŋghʉɛ zú, mbɔʼɔ zú. Á ŋgɔ́ melāʼ gɔ. I ilu.